ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းယူႇတီႈၼႆႈသေလႄႈ တိုၵ်းသူၼ်းထိုင်ပီႈတီႈၵႆၼွင်ႉတီႈၸမ် တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းတင်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၸႂ်ႉယူႇၵုင်းထဵပ်ႈလႄႈႁိမ်းႁွမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸိူဝ်းတေႃႇဝတ်းတၼ်း ႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇ ဢမ်ႇလႆႈဢေႇၵသၢၼ်ၶွပ်ႈထူၼ်ႈလႄႈ ၶၢႆႉၵၢၼ်ၶၢႆႉငၢၼ်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈမီးလွင်ႈယၢပ်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ သင်ဝႃႈၶႂ်ႈယိုၼ်ႈမႂ်ႇၼႆၵေႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇတွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈတၢင်းႁဝ်းၶႃႈ။ တၢင်းၶႃႈၼႆႉ တေၸႂ်ႉတႄႇႁပ်ႉၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 ထီႉ 6 ၼႆႉၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈၵၢၼ်ၶႃႈတိုၵ်ႉၼမ်ဝႆႉဢိတ်းဢွတ်းၶႃႈၼေႃႈ ဢိတ်းဢီႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းတေထူဝ်းမႃးထၢမ်ဝႃႈ ပေႃးႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇလူဝ်ႇသင်လႃႇလၢႆ ၵႃႈၶၼ်ၵႃႈႁိုဝ် ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးမီးၼၢႆးၸၢင်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇၼႆ မၼ်းလႆႈသွင်ပီၼႆ ၵႃႈၶၼ်ယူႇတီႈ 7,500။ ပေႃးမီးၼၢႆးၸၢင်ႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးၼၢႆးၸၢင်ႈ မႃးၸၢင်ႈတၢင်းပေႃးရိသတ်းႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၼၢႆးၸၢင်ႈၼႆ ၵႃႈၶၼ်ယူႇတီႈ 9,000 ဝၢတ်ႇ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇတေလႆႈၸၢႆႇငိုၼ်းၼႆႉ သမ်ႉတေလႆႈၸၢႆႇႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈၶၼ်မၼ်းႁဝ်းၶႃႈပႆႇႁူႉ ပႆႇလၢတ်ႈလႆႈတႄႉၼႃႇ။ တၢင်းႁဝ်းၶႃႈၵဵပ်းဝႆႉ 600 ဝၢတ်ႇ 600 ဝၢတ်ႇၼႆႉ ၵႃႈလၢင်ႉၶႅပ်းႁၢင်ႈ 100 ဝၢတ်ႇ ၵႃႈမႃးၸမ်ၼေႃႈ ၵႃႈလႆႈယိုၼ်ႈငိုၼ်းဝႆႉ 500 ဝၢတ်ႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁင်လႄႈ ႁမ်ႉတေလႆႈၸၢႆႇဝႆႉငိုၼ်း 600 ဝၢတ်ႇၼႆ ၼိုင်ႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈယိုၼ်ႈဝႆႉလၢႆလၢႆၼႆ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၶႃႈၶဝ်ယၢမ်ႈႁဵတ်း မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးသၢမ်ပီၶႃႈၼေႃႈ။ ယိုၼ်ႈဝႆႉလူၺ်ႈဢမ်ႇၵဵပ်းငိုၼ်း ၵဵပ်း 50 ဝၢတ်ႇ ၵႃႈလၢင်ႉလုၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ထူဝ်းၵႂႃႇ ဢမ်ႇႁပ်ႉသၢႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ ဢေႇၵသၢၼ်ပႅတ်ႈမၢၵ်ႇပႅတ်ႈမိူဝ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႆႇလၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈယိုၼ်ႈဝႆႉၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သိုဝ်ႉလႅတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵႃႈလၢင်ႉလုၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ် 100 ဝၢတ်ႇၼႆ ပေႃးၵႂႃႇလၢင်ႉၸွမ်းလၢၼ်ႉၼႆ တေတူၵ်းႁူဝ် 150 160 မၢင်တီႈၵေႃႈ 120 ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈလၢင်ႉၶႅပ်းႁၢင်ႈ 100 ဝၢတ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႃႈတမ်းၼိုင်ႈ ဢေႇၵသၢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁဵတ်းသွင်ၶျုတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽၢၼ်ႇၼၢႆးၼႃႈမႃး ပဵၼ်သၢမ်ၶျုတ်ႉၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉႁင်လႄႈ လႆႈႁဵတ်းဢေႇၵသၢၼ်သၢမ်ဝႂ်ၼႆ ဢေႇၵသၢၼ်ပွင်ႇတႅၵ်ႈ ၸၢႆးလိူၼ်ယိုၼ်ႈဝၢတ်ႇဝႆႉ ၸၢႆႇဝႆႉငိုၼ်း 600 ဝၢတ်ႇ ႁဝ်းၶႃႈတေမၢႆဝႆႉ 500 ဝၢတ်ႇ 100 ၼႆႉ ပဵၼ်ၵႃႈလၢင်ႉလုၵ်ႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတေလူင်းဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢေႇၵသၢၼ်ၼႆႉ တေလႆႈပၼ်ဝႃႈ ၸၢႆးလိူၼ်ၵေႃႉၼႆႉ မႃးယိုၼ်ႈဝၢတ်ႇတီႈႁဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇဝႆႉႁမ်ႉၵဵပ်းဝႆႉတီႈႁဝ်း တႃႇဝႆႉႁမ်ႉၵဵပ်းဝႆႉတီႈပေႃးရိသတ်း။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းႁူပ်ႉ ႁူဝ်ႁူပ်ႉၵၼ်မႃးၼႆ ပေႃးလူဝ်ႇၵဵပ်းငိုၼ်းပွၵ်ႈသွင်မႃး ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေထူဝ်းလၢတ်ႈ။ ယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇ မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၵႃႈဝၢတ်ႇ ႁဝ်းၶႃႈၵဵပ်း 8,100 မီးၼၢႆးၸၢင်ႈ ပေႃးမီးၼၢႆးၸၢင်ႈ 6,500 ၼႆ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇဝႆႉဝႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈႁႄ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်တေလႆႈၸၢႆႇငိုၼ်းမႃးပွၵ်ႈသွင် ပေႃးၸၢႆႇမႃးပွၵ်ႈသွင်ၼႆ မိူဝ်ႈတႄႇႁဝ်းၶႃႈတေၵဵပ်း 500 ႁႄ ယဝ်ႉၵေႃႈ 4,000 ပဵၼ် 4,500 ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈလၢင်ႉၶႅပ်းႁၢင်ႈ 100 ဝၢတ်ႇ တႃႇၼပ်ႉပႃး ပေႃးၵမ်းသၢမ်မႃးၼႆၵေႃႈ တေၶိုၼ်းၵဵပ်းထႅင်ႈ 3,500 ပဵၼ်ၵႂႃႇ 8,100 ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ သင်ဝႃႈဝႆႉဝၢင်းၸႂ်တၢင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆ ၵပ်းသိုပ်ႇတွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈ။ မၢႆၽူၼ်း 0877325905 ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ယူႇထုပ်ႉ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၶႃႈတေလူင်းဝႆႉသၢမ်ၸွင်ႈတၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၾဵတ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈတေၶတ်းၸႂ်လူင်းပၼ်ယူႇ တၢင်းၾဵတ်ႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေၶူၼ်ႉ သွၵ်ႈတဝ်ႁႃၶႃႈလႆႈၺႃးၼၼ်ႉၼႆ ၶႃႈတေလူင်းပၼ် မၢႆၽူၼ်း 0877325905။ တၢင်းၾဵတ်ႉ တၢင်းယူႇထုပ်ႉၼေႃႈ တၢင်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းလူင်းလႆႈလႄႈၼႆ တေလူင်းပၼ်ဝႃႈ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶူၼ်ႉ သွၵ်ႈတဝ်ႁႃ လၢႆၽၢႆႇလၢႆတၢင်းၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းၵေႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်း ႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈတူၵ်းလိုၼ်းၶႃႈ။ လွင်ႈဝၢတ်ႇဝႆႉ ဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ႁဝ်းလႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၵုမ်ႇပၼီႇပေႃးရိသတ်း ႁႃႈႁႃႈ ယူႇၼႂ်းၶိူဝ်းၶၢႆႇႁႃႈလၢၼ်ႉဝၢတ်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၵုင်းထဵပ်ႈၶႃႈ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ၸၢႆးလႅင်းၶိူဝ်းၶႃႈ ပၼ်ပိုၼ်ႉႁူႉလွင်ႈဝၢတ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။